Hai, good morning, ripengrang sakantiko, dake mona mijalo angni on·atgipa first-ba aro ending-ba ong·amo, dake mona dal·ba, dal·ni idearangko ra·bataiamo, ripeng, dal·ni anamo, dal·ni date batana, 14 ja 10, 2025, ending-de ian 7, 1, 4 ong·a ripengrangmo, dake mona target number-de 07, 47, 74, 17, 71, 41, 75, 57, 32, 86, 40, 12 dongamo, dake mona iano 39, 92, iano 12ko donahamo, dake mona 77 ne, ripengrang, 77. Dake mona na·song angni idearangko bang·a ine chanchinaba dongamo. Dal·o bata mingna, minggittam, mingbri, mingba, mingdok, mingsni, mingchet, mingsku, 10, 11, 12mo, ming 12mo. An·ching kal·ode, ming 20rang kal·oba, idea donggija aro jumangrang donggijade kal·oba man·ja ripengrangmo. Dake mona dal·o angni on·gipa haida ming 12, ming 13rangsa ong·aiamo. Dake mona na·songba an·tangtang idea baksa melete kal·bomo ripengrang. Dake mona anga iakode de·na de nokmo. Iade on·tisa angni serang maibang ong·ahamo. Iano 71ko seatengamo. Dake mona iano 71ko seatna, dake mona bisong dao rode kal·am ramaiamo, dake mona dal·o na·song kal·batna nanggipade 7ko kal·batbone, ripengrang, 7ko kal·batbone, dake mona 7de ong·jade house, ong·jade ending ong·naba dongamo, house ending ong·ode haida kal·ode bisong 75, 57ko kal·gen, dake mona direct pair number kal·ode 77 kal·naba dongamo. Dake mona 71, 17koba na·song kal·bomo. Dake mona anga iano 17kode on·kujakon ripengrangmo. 17kode on·kujamo, iano ming 13rang ong·gen ne ripengrang. Na·songba an·tangtang idea baksa kal·bo. Dake mona ending-de na·song 7kon bate rim·bomo. 7 ming 1 kal·batanide 71 ka·achim diba, na·songna direct aganatengamo. 57, 75ko aro 17, 71ko kal·bomo, dake mona 40, 0nide 41 ne, ripengrang. Dake mona na·songba an·tangtang idea baksa melete kal·bo ripengrangmo, anga pangnan na·songko aganatenga, an·tangtang idea baksa melete kal·chinamo, dake mona angni idearangde iarang ong·a ripengrang, na·songba gital ong·achimode like aro subscribe, share ka·na gualpanabemo. Na·songba dakchakpabomo, iakode angaba na·songna nambate tariatna man·a gita, dake mona ripengrangmo, angni tariatarang ong·jagenchimoba kema ka·bo aro angni tariatarang ong·genchimoba anga an·tangko rasong dakjamo, maina jerangan teer numberrangkoba kal·e cha·paengamo aro anggitan kangal pa·gipa manderangnasa, jerakode an·tangtang idea baksa ra·eming man·pachinasa anga tariatengamo. Maina angaba an·tangba kangalmo, maming tangka paisa man·ani dongja, inegimingna jerangan kangalgiparangde maina numberrangkoba man·paerok ineba chanchie ra·naba dongamo. Node haida an·tangtangba an·tangtangni idea gitaba taria. Uni gimin an·tangtangni idea gita dake tarie, taria meligenchim ong·ode, iarangkoba kal·e nichinasa anga tariatengamo. Maina angni idea ming, haida na·song angni idea ming melijokode, badiako kal·batna nanga, iako bate ra·na man·amo, ripengrang, ia idearangnasa anga tariatenga ne. Dake mona ripengrang, na·songba like aro subscribe, share ka·na gualnabemo ripengrang, na·songba dakchakbo, aro na·songnaba anga nambate idearangko on·atna man·a gitamo. Dake mona na·song dal·de 7kon house ong·jade ending kal·batbomo, 7 ming 1 ming, anga dal·de kal·bat susu nikengamo, ripengrang. Ma haida polkoba kal·naba donga. Diba ending-ko na·song ia gong 5, 5 kal·eba, ia direct-ko gong 10, 10 dake kal·bomo, ripengrang. Ino 130 ong·ode, ino 150 ong·ode, bata ong·jokna, na·songni iarangko apsan hisab rike kal·aibomo. Dake mona dal·ni idearang iarangsa ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitela.